Moilan te nap mei. Teman moilan te, teman yenyiba Jesu Khrista yayang salam awang ne china tamnang. Yenyi yado moiman han yenyi, teman yumnok te jempu yok, yoke yado video a. Yoye nok mengoyange, Kahwang te yope keme anu Kahwang ngao jailak jine se ke sone tempu ngonang, yoye jingmei lemlinge, jeng apu minute mong me. Teman moilan Kahwang ngao te mongpha jai ha o se numan te request ne mengnang. Tenap, teman phei to ngaolak ngao a, Kahwang phei hao ne tum taya. Hatüo me yaphan ne ngaonang. Revelation, aphong 22, üling 14 mepu, hatüo me yaphan yange ngaonang. Tüokhei sa, teman Kahwang ngao te tai so me, teman phei nyanao ngamli, ite, echao lai ja ilak jingne se ipak pha tamnang. Moilan te nap mei, tenap teman phei tao ilak lai Ata tengaipu 22, verse 12 to 14. Leihu tao mamse peinang. Kahta lili yoi tuisao ki khandak phalak. Hatüo aphei ngohnang. Tao Alpha hüyange Omega. Awang hüyange aküm, awangpa hüyange akümpa. Aoyin ne ayin piye tangte peiye wong tüolak hüyange pitan kaiye chingnyu te onglak jingne, yoi nyimo shaonang, iman moiman pupa. Jaipalan üshei te Kahwang moiman pha. Teman phei nyanao kaiye yong meiye, Kahwang ngao i tamyangki, tüokhei nyanao ngamli nangte yonge mongmeiyanang, Kahwange moiman shi. Sa ya ipu lai me leiwante, Jesuwe temante ongao phapu hatüo ngenang, leihu ya, tao mamse peinang, hatüo teman ngenang. Jesuwe temante kahtalan tepu a, tao mamse peinang, hatüo temante ngaoshonpu ngohnang. Kahta lili yoi tuisao ki khandak phalak. Kahta lili te yoi hanghe li, hanghe ling, hatüopa yaphan me, Kahwange khandak phalak hatüo jeng ipu ngenang. Hüyange üling 14 me leiwante, aoyin ne pi tangte peiye wong tüolak, hüyange pitan kaiye chingnyu te onglak jingne, yoi nyimo shaonang, iman moiman pupa, hatüo ngenang. Tüokhei sa ji Kahwang phei haolak jingne teman-e yoi yoi nyimo shaoyange, yoi üyin ya jao tamyange, teman teme talak hipak ngohnang. Tüokhei aoyin, Kahwang phei haolak jingne temnang, iman-e yoi ünu ümeng khongkümpu tüoyange, üyin ülang khongkümpu winyange, yaphan üla yahlak yaphan, Jesu Khrista temante ngaopu ngenang. Hüyange aoyin, nyimo yeshope nu sakpu phei, Kahwang phei hao ne nganglak kei hatüolan-a haopu yoklak. Tüokhei nang nyimo shaoya shepu hatüo te leppu me ninga, teman üyin me ngohpu ünu ümeng, hatüo khongkümpu, Kahwang tangte leiyange ümeng jane, ümeng khongkümpulan tüolak hüyange, Kahwang mepu üyin üla yahlak hatüo te leppu ngohnang. Tüokhei yenyipu yahlak jingne, teman ya jao sa-e sa ji teme talak ngohnang. Teman teme tapu, yekappu ne meng kema, mok she Jesu Khrista yuwante, teman Jesu Khrista phei hao ne yoklak. Iye leppu ngao üyong jaiyangki, Matthew 22 üling 11 me leiwante, Jesuwe ngaolep üyong ja i ngohnang, naoyha pui mo wangdang me hatüo temlak, hüyange hatüo temwante. Khongkümpu kahta nyu-a nyiklak, hüyange shaoshanpalan shon teiyange, kahtalan üshei te iye invite ne meng, hüyangpoi invite ne mengpu kahtalan, iman Jesu tangte, Jesu mohalak jingne peilak te, iman-e yemong hüyange ao yepei. Sa ji nyi shepupa me shaoshanpalan ütam shonyange, jingyang lamkom haopu lili khongkümpu yahpei kei sheyangki, hüyange hatüome ümeng ümei khongkümpu nyatyange, Jesu mo te yahpeiyangki. Hüyange hatüo naoyha pui mo, Jesu tempu mo te peiwante, khongkümpu-a yenyipu hatüo naoyha pui mo oleng temyange yonge philangpu phei jemyangki, hatüo yo me, naoshi ja, oleng yeyahpe peipu Jesu ngi, tüo jingne. Shimpa, nange oleng yeyahpe hatüo mo te hangke ongpu, she Jesu-e i te tongyangki. Hüyange, i me yenyipu oleng yeyahpe ongpu jingne. Shaji shaoshanpalan-e Jesu te yangki, hatüo kahta, yak me shatüoh, hüyange koihalan ngohpu hatüo ate, hatüo pitan ate shiptüoh she yangki. Hüyange iman shaoshanpalan-e hatüo kahta sha, hüyange hatüo mo nokpu nokshao me, at me koihalan jimpu hatüo nyoi te shipyangki. Hüyange hatüo me phangaopu, hatüo shangoh mongsangpu hüyange telapu shangohpu hatüo nyoi te shippu teman ngenang. Hatüo te leppu-a moloen ngohnang. Teman yenyipu o yetem okpe, wangdang ahngjing yengoipu ne meng kema teman jingne moloen ngohnang. Hüyangpoi aoyin temyange yenyipu mo te omyahpei hatüolan khongkümpu jingne jintepu üyin teman-e tüolak. Tüokhei kahtoknyu me hatüo konnyüolak jingne Jesu teman ke ngohwante Jesu pinlan yapoiyangki. Hüyange hatüo yapoiwante iman yo me Peter-e Jesu te yangki, Nokpupa, tao nang yapoi hapu naleine nang hangne e yapoipu shi she tongyangki. Hüwante Jesu-e Peter te yangki, Peter, hatüo ya yeyapoipu ne meng kema, nang üphei te woilak jingne wangpu yenang she yangki. Hüwante Peter yangki, Nokpupa, ma ya sha yeji, e pum khongkümpu poi tampha she yangki. Hüyangpoi Jesu ipu-a, ya ja tao poi tampu ne meng kema i jingne hatüo-a wangpu ja hatüo yangki. Okay, hatüo me leppu-a teman-e shaji Jesu Khrista phei wangdang ahngjing te ngoilak jingne she khongkümpu poi jao tamyange jao shiye ngohlak hatüo te leppu ngenang. John chapter 13 verse 8 to 14 me lei kema teman-e khongkümpu pungao ngelak. Amos chapter 4 verse 12 me leiwante, Sodom Gomorrah chingnyu mahne tamwante, mapu kahtalan mah tamyangki. Hatüo yo me üjing ngapu Kahwang phei khakshu ngohpalan hei yan tamyangki. Hatüo kih-e, tenyih kahtoknyu me Kahwang phei yengohpalan khongkümpu mah tamlak, hüyangpoi i phei ngohpalan khongkümpu yanne tamlak. Hatüo kihpu yaphan ngoi tepu-e, shaji numan-a Kahwang phei haolak jingne temya she Amos hipa kaiye Kahwange Israel kahtalan te ngaoyangki. Hatüo ju meimei kih-e tenyih teman te Kahwang phei haolak jingne she temlak hipak ümei pha ngohnang. Hipak ümei jalin taipu ne meng kema teman-e shaji Jesu Khrista phei haone yoklak. Amos 3 verse 3 me leiwante, kahta nyi mong yejampu ne meng kema hangke yinte kem oklak shi, hatüo question tongpu ngenang. Kahta jamjam noi, jaja phei jamshe yinte kemlak jingne mongjang shipe jimlak hatüo ngao ngenang. Jesu Khrista phei teman tailak jingne, Jesu phei mong yejampu ne meng kema, Jesu nying me yeyahpu ne meng kema teman hangke ong oklak. Tüokhei Jesu phei juteih mongjang ja me, yaha ja me, teman jingne i peipu, hüyange i ngao me yaphan-e teman jao shiye, üyin me ünu yenekpe ngohyange teman yaha teme tapu ne meng kema Jesu Khrista phei teman haopu oklak. Hüyange wangdang me hatüo naoyapoi mo, mo wante, yenyipulan aoyin yanne ngohyahpei, üjao o tempulan-e tüoken me ngohlak. Hüyange teman-o, teman üyin teme tapu ne meng kema hatüoken me Jesu Khrista phei haopu oklak. Tüokhei teman moilan Kahwang ngao me yajing monge teme tayange shaji Kahwang phei haolak jingne tema-o she hatüo ngao jaine tamnang. Kahwange open yeklak kei teman yeshing. Tüokhei shapu hipak-a teman-e Kahwang phei haolak jingne yoi nyingnyingki tema-o she Kahwang ngao kaiye jaine tamnang. Jaipalan üsheite Kahwange moiman shing. Amen.